राम राम सा, जय बाबा री सा। टीपणो मारवाड़ रो चैनल माथे आप सगळा रो घणो न घणो स्वागत है सा। म्हारो नाम है धनराज गर्ग और मैं लेन आयो हूँ आज आपरे वास्ते, आज बहुत ही बढ़िया दिन है, करवा चौथ रो दिन है सा। पहली तो आप सगळा ने करवा चौथ री घणी न घणी लाख लाख बधाई होवे सा। बाई बेनड़ियां रो सुहाग अमर रेवे सा। जद तक सूरज और चांद रेवे, आपरो सुहाग हमेशा अमर रेवे सा। तो आज मैं आपरे वास्ते आ करवा चौथ री बात कहाणी लेन आयो हूँ। तो करवा चौथ काती महीना री अंधारी आ चौथ यानी आज रे दिन ईज मनाईजी जावे सा। करवा चौथ लुगायां रे वास्ते बहुत ही व्रतां में सबां हूँ श्रेष्ठ व्रत ओ ईज व्रत मानीज्यो गयो है। इण दिन सौभाग्यवती जो भी लुगायां, स्त्रियां पति री, आपरे सुहाग री लंबी उम्र और मंगल री कामना करे। ई व्रत में गजानन जी और करवा चौथ माता री पूजा व्हिया करे। ई पूजा में काई काई व्हिया करे के सबां हूँ पहली तो एक माटी रो एक करवो, जो आपने दिख रियो, एड़ो करवो लेणो पड़े। एक करवो चाहिजे जका रे मांयने पाणी हूँ करवा ने भरणो है। बीरे ऊपरे ओ दियो दिखे, दिया रे मांय शक्कर हूँ दिया ने आपने भरणो है सा। और बीरे अलावा बीरे में, ई करवा रे में आप 1 रुपयो, 5 रुपया रो सिक्को घाल सको। अबे ईरे में फल फ्रूट रे में बोर है, काचरा है, आंवला है, फूल है, मोगरियां री, चंवळा री फळियां है और ऐ सब बीरे मांय घाल, पाणी में, करवा में और करवा ने आप बीमें भर दो। और ऊपरे ओ दियो है, दिया रे मांय शक्कर हूँ आ भर और एक लाल कपड़ो, ब्लाउज रो गिणो चाहे लाल बटको, ओ भी हाथे पूजा रे में व्हिया करे सा। पूजा रे बाद में ज्यों ही चांद उगे और करवा चौथ रो पहली कहाणियां हुण लो और चंद्रमा रो जिण टाइम उदय व्हे तो चंद्रमा री अर्घ देई, पूजा कर और बीरे बाद में लुगायां आपरे पति रो पहली चांद रो मुंडो देखे और बीरे बाद में ई खेनी रे मांय दिया रो मुंडो और दिया हूँ आपरे पति रो चेहरो, मुंडो देख्या करे सा। इण वास्ते ओ इण प्रकार हूँ पूजा व्हिया करे। तो अबे आपने मैं करवा चौथ री आपने बात हुणाऊं। एक गांव रे में एक हेठ जी रे हात लड़का और एक लाडकी लड़की ही सा। हेठाणी रे सात ही बींदणी आवती और बणी बेटी भी पणायोड़ी ही, पण बिण टेम करवा चौथ रो आज रे दिन व्रत हो और बेटी पीर में आयोड़ी ही सा। तो हातूं भायां री बेन लाडकी, हमेशा भाई बीने इतो प्रेम देवता के बे हमेशा शाम रा आपरे हाथे रोटी जिमावता। तो आज करवा चौथ आळे दिन शाम रा बे आप आपरे काम करन टेम माथे घरे आयग्या और अबे सबां ने भूख लागी। कियो, बाई जी आओ, आप भी खाणो जीमो और म्हांई थांने हाथे खाणो जीमो। बेन केवे के देखो बीरा, आज म्हारे जको करवा चौथ रो व्रत राखियोड़ो है, इण वास्ते मैं आज रोटी नी जीमूं, आप जीमो। और मैं करवा चौथ री कहाणी हुण और रात रा चंद्रमा ने अर्घ दे और बीरे बाद में मैं एकावणो खोलूंला। तो भाई कियो, भाई बहन भूखी रे और इण वास्ते म्हाणो भी जीव लागे कोनी और बहन रे बिना म्हां भी रोटी नी खा सकां। तो आज यूं करां, एक डूंगर माथे जाय और एक जणो डूंगर रे माथे पूळा ले जाय और बादी बाळ्यो और बादी बाळनो तो पळका हूँ एकदम उजास व्हियो। पाछा आयन बेन ने कियो, देखो बाई जी, आपण चांद है जो उगग्यो है और थां चांद रा दर्शन कर लो और आपां रोटी हाथे जीमां। तो अबे ज्यों ही बाई जी कियो, भाई भोजाई ने जान कियो, भाभियां, हालो, चांद उगग्यो है, थां ही चांद देख लो और मैं ही देख लूं, बीरे बाद में आपां चंद्रमा री अर्घ दे, पूजा कर, पछे आपां एकावणो हाथे खोलां। भोजाया ने ध्यान ही के भाई, ए तो पूला ले जाए ने जिको बाद ही बाल्यो है, और इरी ओजास सूं ने बेन ने जिको चांद बताई रिया है, जबकि वो चांद है कोनी। भोजाया कियो, भाई, बाई जी, थाणे चांद उगो वेला, माणे चांद तो मोड़ो उगी, थां ई थाणे चांद देखो और थां थाणे एकावणो खोल लो सा। तो अबे भाइयां रो केणो मान और बा बाई जको चांद रा बी ओजास रा दर्शन करिया और ओजास रा दर्शन कर और भाइयां रे हाथे ज्यूं ही बा जीमने बैठी, पहलो कवो ज्यूं ही खाऊं ढुको, बा बाई और बे बीरा हाथे ही जोटी जीमे। ज्यूं ही पहलो ग्रास लियो तो पहला कवा में एक माथा रो बाल आईगो। पहला कवा में बाल आईगो तो ज्यूं ही बी कवा ने तो बारे एक पाट मेल दियो और दूजो कवो ज्यूं ही लेवा ने ढुके तो दूजा कवा में कांकरो आईगो। यूं कर दो तीन कवा ज्यूं ही कवो लेवे तो कवा में की न की अड़चन आ जावे। तो चौथो कवो ज्यूं ही लेवण ढुकी तो बीने हारा ऊं है जको बीरो बुलावो आईगो, कियो भाई, बाई रे धणी री ज्यादा तबीयत खराब है, इण वास्ते बाई ने हारे भेजो सा। तो अबे वा रोटी तो खावणी छोड़ी है और ज्यों त्यों हटके के भाई माँ, मने हारे जाणो पड़ी। और माँ कियो, भाई अबे आज करवा चौथ रो दिन है, थाने हेजू कीकर मेला, तो आज थारे वास्ते की न की तो मैं गाबा तो कहीं हिवड़ा कोनी है, पण थारे वास्ते की न की मैं ड्रेस वगैरह निकालूं, जको थू लेन हाथे भीर वे जाइजे। ज्यों ही बक्सो माँ खोले, तो कणई तो हाथ में उंतोल में धोली ड्रेस आवे, कणई काली ड्रेस आवे, कणई आसमानी ड्रेस आवे, लेकिन नी तो गुलाबी हाथ में आ रही है, नी पीली हाथ में आ रही है, नी लाल हाथ में आ रही है। अबे करता करता ही नीठ पछे एक आधी ड्रेस हाथे आई, तो माँ है जको बीने ड्रेस दीवी है और कियो, देख, तू चिंता मत कर, थारे पति री उमर घणी लंबी रेवेला और थने मैं एक ओ सिक्को देऊं, ओ सोना रो सिक्को है जको थू थारे पल्ला रे बांध ले और रस्ता रे में थू जावे तो ठेठ तक कोई थने हामी धके जका रे पगा लागती जाइजे। और ज्यों ही तू पगा लागेला और थने कोई भी अमर सुहाग रो आशीष दे देवे, तो वो सिक्को है जको बीने दे दीजे और पल्ला हूं तू आखा लेन गांठ बांध लीजे। अबे बा जको घर हूं भीर वी है, रस्ता में जको भी कोई लुगायां, कोई डोकरा वगैरह मिले, जका रे सबा पगा लागती जावे, पण कोई बाकी हैंग आशीषां दीवी, कियो भाई थू अमर रीजे, थू खुश रीजे, लेकिन आ कोई आशीष नी दीवी कि भाई थारा सुहाग अमर रेवेला, अमर सुहागन रेवो, एड़ो कोई आशीर्वाद बीने नी दियो। अब ज्यों ही हारे पूगी तो हारा में पेलम पोत बीरे जेठूती एक छोटी बच्ची 8-9 साल री जको बा हुती है और बीरे हुतोड़ी रे जायन आ पगा लागी है, जागतोड़ी जाण। अबे बा देखो, अबे बीरे करवा चौथ माता री कृपा हुई और जेठूती हुती हुती और ज्यों ही बीरा पग पकड़िया, जण बा जेठूती केवे, सीली रो, सपूती रो और सात पूता री माँ रो और अमर सुहाग थारो अमर रो। ओ एकदम बा शब्द हुणियो और फट आपरे होना रो सिक्को काढ़ियो और बी बच्ची ने दियो और पल्ला में आखा ले और आखा री गांठ बांध ली। अब आ बा ज्यों ही घर में जावे तो बीरा पतिदेव है एक सरग सिधारगा है और अबे आ बहुत ही बीरे बहुत दुख वियो। रात भर ज्यों त्यों काढ़ी है और सुबह हैंग गांव वाला भेळा हिया, कियो भाई अबे वेणी जको तो वेगी और इने लेन अबे आपां आगलो काम करा। तो वा बींदणी केवे, देखो, मारे है जको ई पति रो थाने की नी करणो है, मैं जाणू के मारो पतिदेव जाणे और के है जको करवा चौथ माता जाणे। था मने की नी करणो, गांव रे बारले पाड़े ले जाए एक छानड़ी बणाई दो और मैं और मारे सरग सिधारोड़िया पति री आ बॉडी आ शव माँ जको माँ उठे मैं हाथे रहूं। की करिया बीने घणा ही नाना प्रकार हूं हमजावणा री कोशिश करी, पण बा मानी कोनी। और सेवट लास्ट में पछे हगला गांव वाला कियो, भाई, की कोनी, आ नी माने तो ईरो केणो करो और गांव रे बारले पाड़े ईरे जको एक छानड़ी बणाई दो और उठे जको ठंडिया बासी टुकड़ा है जको रोजीना घरूं पुगाई देवा ईरे और अब आ जाणे ईरो पतिदेव जाणे। तो अबे बा छानड़ी बणाई दी है और छानड़ी रे में जाए और बीने पतिदेव री लाश ने उठे नीचे पथराई दी है। और अबे आ है जको बस एक ही टक राम जी रा नाम यानी करवा चौथ माता ने दिन अन रात याद करे, बेणो नाम है जको दिन भर बस याद करे, हे करवा चौथ माता, मारी है जको गलती है जको माफ कर। करता करता 12 ही महीना री जो भी चौथ आवे तो चौथ माता रा दिन आप है जको एकासणो करे। और एकासणो कर आप कने की सामग्री नी है व्रत खोलणा री, तो ही है जको बा एकासणो जरूर करे। अबे तो यूं करता करता पहले पोत इज बैसाख री चौथ आई, क्योंकि अबे काती रे बाद में एक माह री चौथ आवे और माह री चौथ बाद में बैसाख री चौथ आवे और बैसाख री चौथ बाद में भादवा री चौथ आवे और भादवा री चौथ रे बाद में पाछी करवा चौथ यानी काती महीना री चौथ आवे। तो अबे वा चौथ आई, इरे बाद में काती रे बाद में माह री चौथ आई। माह री चौथ आई है, माह री चौथ रो व्रत राख्यो है। व्रत राख दिन भर माँ रा नाम लिया और शाम रा है जको माँ प्रकट हुई है और आईन ज्यूं ही प्रकट हुई, बोल भाई, तू मने याद घणा करिया। के याद घणा करिया, पग पकड़िया, हे माँ और म्हार में, चौथ माता, म्हार में बहुत बिखो पड़ियो और म्हारूं कीकर ही करन ओ म्हारो व्रत खंडन हेगो। भायां रे केवणा हूं हेगो, म्हारी गलती नी है और म्हारी गलती माफ करो और म्हारे जको म्हारे माथे दया करो और म्हारे पति देव ने जिंदो करो। माँ क्यो, देख, तू व्रत भांडणी है और थारी गलती करवा। अबे और जको दिन में चांद उगाणी वाली करवा ले और व्रत भांडणी वाली करवा ले। अबे ओ थारो है जको पाप है जको म्हारूं नी धुपेला, इरे बाद में जको अब के करवा चौथ आवेला, बी टेम है जको तू माताजी रा नाम लीजे, थारे जको बैसाख री आवेला, बी बैसाख वाली माँ ने कीजे। तो ज्यूं ही 3-4 महीना और बीतिया, बैसाख री करवा चौथ आई है। बैसाख री करवा चौथ रे दिन भळे बा बैसाख री चौथ माता रो दिन भर नाम लिया है, एकासणो करियो है। शाम रा है जको बैसाख महीना री चौथ माता प्रकट हुई। अब बिणां पग पकड़िया और पग पकड़िया रे बाद जको माता केवे, क्यों रे भाई, तू है जको दिन भर मने याद करिया, बोल कीकर कांई याद करिया? जण क्यो, चौथ माता केवे, करवा पीला तू करवा पीला, भाइयों की प्यारी करवा पीला, और दिन में चांद देखने वाली करवा पीला, और तू है जको व्रत भांडणी वाली करवा पीला। जणे अबे वा के, हे माँ, म्हारी गलती व्हेगी और मने माफ करो और म्हारे पतिदेव ने आप वापस सजीवन करो। बैसाख री माता केवे, देखो, म्हारूं ओ की हांदो नी लागे, हमके इरू बाद में थने भादवा री चौथ आवेला, बी भादवा री चौथ माता रे तू पग पकड़ लीजे, भादवा री चौथ माता थारो है जको काम पूरो करेला। तो 3-4 महीना भळे काढ़िया है, 4 महीना रे बाद में भादवा री ज्यूं ही चौथ माता आवे, चौथ माता रो भळे आप एकासणो करियो है, दिन भर भादवा री चौथ माता रा नाम लिया है और शाम रा ज्यूं ही भादवा री चौथ माता प्रगट हुई है और बात है बा इज बात है, क्यों भाई, तू दिन भर मने याद घणा करिया, जण मने आणो पड़ियो, बोल कांई बात है? जण क्यो, करवा पीला तू करवा पीला, भाइयों की प्यारी करवा पीला, दिन में चांद देखने वाली करवा पीला और व्रत भांडणे वाली तू करवा पीला। क्यो, माता, म्हारी गलती व्हेगी, म्हारो सौ ही गुना माफ करो और मने जको म्हारे पति देव ने सजीवन करो। देख, थारी पाप री भागीदार तू बणी है, तो करवा चौथ माता जको काती महीना में आवे, बी व्रत रे कारणे थारे जको आ इत्ती बात हुई है। और तू, बा म्हां तीनां हूं की नी व्हे, थारो काम है जको ओ सजीवन करण वालो काम करवा चौथ माता ही कर सके। तो इण वास्ते तू करवा चौथ माता रे जको व्रत करजे, पूजा करजे, पग पकड़न हेंठी ऊब जाइजे के बापजी, की कर ही मैं थारी गाय हूं और म्हारे जको थाने पाछा सजीवन करणा हीज पड़ी। तो 3-4 महीना और निकलिया है और आज आले दिन ज्यूं पाछी बा चौथ माता, करवा चौथ माता आई है। अबे आप सुबह है जको हिनान हंपाड़ा कर और बस करवा चौथ माता री पूरा श्रद्धा हूं, मन हूं, तन हूं, धन हूं और माताजी री सेवा करे, पूजा करे और याद करे, नाम लेवे। दिन बदियो है और करवा चौथ माता क्यो, भाई प्रगट हेणो पड़ी, क्योंकि आ सुबह री भगतण म्हारा नाम लेवे है। तो करवा चौथ माता सरग हूं उतरी है। चौथ माता आई और बिने एकदम गुस्सो आयो। क्यो, भायां री बहन तू करवा ले, दिन में चांद उगाणे वाली करवा ले और व्रत भांडणे वाली तू करवा ले। अबे बा जको पग पकड़िया रे, विलाप करिया रे, अबे बीरा आंहू ढळके और करवा चौथ मूंडा क्यो, हे माताजी, म्हारी सौ ही गुना माफ करो और म्हारी गलती व्हेगी और बापजी जको मैं भूल हूं, म्हारे भायां रे केवणा हूं मैं जको, बाकी मैं जको भोजायां रे हिसाब हूं तो मैं रात रा चांद उगतो जणे ज व्रत खोलती, पण मने भाई है जको कियो घणो, मने कियो कि थारे जको थारे चांद उग गयो है और थने व्रत खोलणो पड़ी। इण वास्ते बापजी म्हारी गलती व्हेगी और की करिया म्हारा माथे है जको आप मेहरबानी करो। तो करवा चौथ माता बी बाई री आंख्यां में इत्ता आंसू देखिया और विलाप करिया, जणे करवा चौथ माता ने दया आयगी। और क्यो, भाई देख, अबे तू चौथ माता ने के, मने आप जग री सब माता हो और म्हारी इच्छा पूरी करो बापजी। अबे जातां कठै चौथ माता जो राजी विया है और बीने अमर सुहाग रो आशीर्वाद दियो और क्यो, भाई ओ अमी रो कूपो है, ओ हुंगाई दे इने और अबार थारे ओ जको पतिदेव बैठो वे जाई। तो ज्यूं ही अमी रो कूपो जल ले और जल में डुबो और बीरा छांटा दिया है और हुंगायो है और ज्यूं ही बीरो पतिदेव एकदम है जको सजीवण व्यो है। बोलो करवा चौथ माता की जय हो, बोलो गजानन जी महाराज की जय हो। तो अबे चौथ माता रा पग पकड़िया और वो पतिदेव भी जीवित हुयोड़ो। दोनों ही क्यो, करवा चौथ माता रा पग पकड़िया। क्यो, भाई आज मने नींद घणी आई। क्यो, नींद तो बहुत ही गहरी आई, 12 महीना व्या मने तपस्या करतां ने, पण पतिदेव आ करवा चौथ माता जी आया और विनायक जी री, करवा चौथ माता जी री अपण माथे कृपा वी जणे जको आज थां सजीवण व्या, बाकी 12 महीना तो थां पोड़ा लड़ाई जा। तो बीरो बेटो, वो कांई नाम रो पतिदेव और आप जको दोनों ही धणी लुगाई है जको करवा चौथ माता री बहुत वंदना करी और करवा चौथ माता राजी वेन बठूं पाछा आपरे देवलोक बठे, भगवान सरग में पाछा गया है। और अने पतिदेव और अबे दोनों ही राजी राजी है जको रोजीना है जको बढ़िया भोजन जीमे और चौपड़ पासा खेले। अने बा नणद है जको रोजीना रोटी पुगोण आवे। तो नणद ज्यूं ही रोटी पुगोण आई और ज्यूं ही है जको बे दोनों ही है जको धणी लुगाई बातां भी करे और चौपड़ पासा भी खेले। तो करतां करतां एकदम बा नणद कियो, रे आ म्हारे भाभी है जको एकली है, आ कीरूं बातां करे? हंसे है, हंस हंसन बातां करे। ज्यूं ही बा देखे तो अबे बा जाइन पाछी है जको आडो खोलियो। आडो खोल मांय देखे तो है जको आपरे वो भाई है, वो भी सजीवण व्योड़ो। बा नाठी नाठी पाछी गई और जाइन आपरे माँ ने केवे, हे माँ, ए जको म्हारो भाई है जको और थारो बेटो है जको सजीवण व्योड़ो और दोनों जणा है जको चौपड़ पासा खेले और बातां करे। कै दौड़िया दौड़िया गांव रा हगळा होलो हेंगां ने ठा पड़गी और गांव रा गिया और गांव रा जान देखे ज्यूं वास्तव में बात तो हाची है और बीरो पतिदेव सजीवण व्योड़ो। अर बढ़िया खुश हुया है। और बीने बींदणी ने पूछ्यो, भाई आ इत्ती बात कीकर वी और आज तक एड़ो काम व्यो कोनी, थारे वो काम कीकर व्यो? जण क्यो, सब चौथ माता री कृपा है। मैं 12 महीना पहली म्हारे पीर में करवा चौथ रो एकासणो है जको मैं बोलूं, म्हारे भैया रे केवणूं मैं जको व्रत तोड़ दियो, वो खंडन हैगो। ई खंडन रे कारण म्हारा माथे है जको आ इत्ती दिक्कत आई है, विपत्ति आई है और मने है जो दुख रा दिन देखणा पड़िया है। आज जातां करवा चौथ माता म्हारा माथे राजी वी, मने दर्शन दिया और आज म्हारे पतिदेव ने सजीवण करियो। तो अबे गांव रा हैंग भेळा वे और क्यो, भाई ढोल बजाए गांव में और क्यो, भाई आज रे पछे सब लोग और लुगाई, यूं नी के खाली भाई लुगाई रे वाते जरूरी है वो व्रत, आदमी भी कर सके। तो करवा चौथ माता री कृपा हूँ अब सजीवण विया। गांव में पूरा ढोल नगारा बजाए और सबां ने कियो, भाई आज हूँ अपने एकासणो करणो है, करवा चौथ माता मोटी है, गजानन जी मोटा है। और ज्यूं ई साहूकार हेठ री बेटी रो सुहाग अमर करियो, ज्यूं आपणो सगळां रो सुहाग अमर राखजो, आने खूब लंबी उमर दीजो और दोनां ने हजारी उमर करजो और खुश राखजो। इण प्रकार हूँ आ करवा चौथ री बात है सा। तो एकर वळे करवा चौथ माता री जय हो सा, गजानन जी महाराज री जय हो सा, जय हो।